La sa-ỡn Yiang cớp sễq cubán ban chấp sự, machớng nheq tữh con cái Yiang. Tabữ nâi la hái táq tếc sanhữ Yiang Yê-su chĩuq túh coat cỗ tian lôih dũ náq cũai, tâng clống ki bữn lôih dũ náq hái. Tâng sadâu ma noau cỗp Yê-su, ki sadâu ki la machớng tâng sadâu nâi. Ki máh tỗp puai Yiang Yê-su ki ntrớu, anhia dáng alới táq, ha? Bếq tưt, ha? Án ca bếq tưt, án ca bếq. Ki cứq tỡ dáng tâng tỗp hái nâi bữn la con cái Yiang léq hái bếq tưt tỡ bữn. Cứq tỡ bữn hữm la nheq, ki ma hái sễq Yiang chuai hái cutong, ha. Hái chỗi bếq tưt, hái cutong. La hái chỗi tôi noâng tỗp alới puai Yiang tâng bo alới bo ki, ki alới yũah dáng la Yiang, ha. Ki alới noâng bếq tưt, noâng lơi tangoaiq trôl, cỗ tian Ncháu. Hái tỡ dáng séq yơ noau cỗp Ncháu. Ki ma hái dáng la chắc sẽ la đốc ma alới ca puai Yiang ma tỡ rơi cutong, alới bếq tưt. Tâng cumo nâi la chủ đề tổng hội hái la puai parnai Yiang, án pai là mọi việc đã được trọn. Ki pla ru hái la tâng tâm saráq Yiang, tâng Yang, sâng tơ đơ la Yiang Yê-su pai la khoiq moâm chơ máh ranáq cứq. Ki ma cứq ễq ĩt la máh ranáq khoiq moâm chơ. Hái dáng la dũ náq hái la bữn ranáq táq nheq. Khân hái tamoong ma ŏ́q ranáq táq, ki dỡi tamoong hái la tỡ bữn cỡt kia ntrớu. Ki ma hái tỡ dáng hỡi léq ranáq hái ma têq moâm. Dỡi tamoong cũai hái bữn bar ranáq. Muoi la ranáq tâng dỡi nâi. Bar la ranáq Yiang. Ranáq tâng dỡi nâi la hái cũng la phải táq moâm. Ki ma cứq chanchớm la ranáq tâng dỡi nâi ki hái nhêng toâr ma tỡ bữn toâr. Ki ma ranáq Yiang la toâr lứq ma hái cóq táq moâm. Ki ma pĩeiq lứq la hái táq ranáq tâng dỡi nâi la hái ễq moâm tê. Khân lứq hái táq dống, ki hái ễq dống hái la moâm. Khân hái táq bát, ki hái ễq bát hái la moâm. Muoi ý ễn ma hái táq moâm, tỡ la táq dũ ranáq hái, la atỡng tễ muoi tangái léq ki hái táq moâm ranáq tâng dỡi nâi, hái tỡ bữn táq noâng. Bo léq ki? Tức là bo hái cuchĩt, ha. Hái cuchĩt chơ ki hái tỡ bữn têq táq noâng. Cóng ki táq moâm bữn bar ý. Muoi la hái táq moâm ranáq tâng dỡi nâi, tâng clống ki bữn ranáq Yiang cớp ranáq dống sũ hái. Ma bar ễn la hái táq moâm la nheq dỡi tamoong hái tâng cốc cutễq nâi. Ki tangái ki hái bữn rlu, hái tỡ bữn cần táq noâng, hái tỡ bữn cần parỗm noâng, hái tỡ bữn cần túh táq noâng, ki tangái ki moâm chơ. Ki ma cứq hữm sa-ữi, sa-ữi náq cũai tỡ bữn moâm. Hái hữm cũai tâng cốc cutễq nâi la sa-ữi náq lứq cuchĩt claiq lứq. Hái dốq pai la cuchĩt ta ơi, yũah moâm ranáq án. Bai păng păng lứq, bai yũah bữn nâi la 40 tuổi. Hái hữm in la Pirita, léq ai Pirita. Moâm ễn sa-ữi máh cũai canŏ́h ễn. Hái hữm ranáq hái có thể noâng sa-ữi, đang dang dở, yũah moâm. Ki ma muoi ŏ́c ngcuang yỗn hái la parnai Yiang atỡng hái tễ muoi náq. Cũai nâi án khoiq táq moâm nheq bar ranáq án, ki la noau? Ki la Yiang Yê-su. Ma Yê-su án chuai yỗn dũ náq cũai têq táq moâm tê. Dŏq têq hái bữn cóng moâm, dŏq têq hái bữn rlu, tức là moâm chơ ranáq hái ki hái bữn cóng cớp bữn rlu. Máh ranáq la khoiq moâm chơ ma parnai Yiang pai la, nâi la parnai Yê-su pai. Yê-su pai la bo ca án tarngứh. Cứq sễq blớh anhia la Yê-su cuchĩt bo léq? Yê-su cuchĩt bo léq, tangái léq Yê-su cuchĩt? Tangái nâi hay la tangái parnỡ? Cũai anhia chanchớm tangái parnỡ hay la bo tangái nâi Yê-su cuchĩt, ha? Sa-ữi náq noâng yũah chắc chắn, ha? Parnỡ cuchĩt Yê-su. Tangái parnỡ, hái dơ, sadâu nâi la ntrớu? Sadâu nâi la noau cỗp Yê-su, ha? Sadâu nâi la án chĩuq túh coat, noau cỗp án sadâu nâi. Noau cỗp sadâu nâi, noau chóq tâng cuaq, parnỡ la ntrớu, tangái parnỡ la 12 yơ la cuchĩt, ha? Thứ 6 án cuchĩt, thứ 7 án cuchĩt, chủ nhật án tamoong loah, tức là 3 tangái án tamoong loah. Hái dáng la Phau-lô, lám ranáq cũai ca táq ranáq Yiang, dŏq sa-ỡn Yiang Phau-lô án táq moâm ranáq ma Yiang chiau án táq. Ki ma tangái nâi la Yiang atỡng hái, Yiang ễq chuai hái, ma nhũang lứq la hái rien. Tễ máh ranáq ma Yiang Yê-su táq moâm ki la ntrớu? Ŏ́c muoi ma Yiang Yê-su táq moâm ki la án táq moâm máh ŏ́c ma cũai tang bỗq Yiang Sursĩ atỡng tễ mbŏ́q. Hái sâng tâng saráq nâi ma alới ruaih tadôh ki la án phải cỡt rapĩeiq máh parnai Yiang Sursĩ atỡng tễ mbŏ́q. Nâi la nhũang lứq la Yiang Yê-su. Hái pai la chĩuq túh coat nâi dŏq rapĩeiq máh ŏ́c ma cũai tang bỗq Yiang Sursĩ atỡng tễ mbŏ́q. Hái dáng la tễ saráq tễ dâu toâq saráq Malaki la saráq parsốt tâng phân saráq tiaq, ki bữn sám 300 trỗ noau chĩc tễ Yiang Yê-su. Noau chĩc tễ Yiang Yê-su ễn tâng saráq Ê-sai la, lai lứq Ê-sai nâi pún 53 rana 1 toâq rana 9 atỡng tễ Yiang Yê-su chĩuq túh coat cớp chĩuq cuchĩt cỗ tian dũ náq cũai. Moâm ễn saráq Ũat Khễn la noau chĩc tâng saráq Ũat Khễn 22 la noau nhũang tễ Yiang Yê-su la saráq nâi la 1000 cumo. Saráq Ê-sai nhũang tễ Yiang Yê-su la 700 cumo, ki ma cỡt rapĩeiq cớp la Yiang Yê-su. Tâng Mathia pún 27 rana 35 atỡng la án rapĩeiq cớp Yiang Yê-su, án rapĩeiq tâng Yiang Yê-su. Án pai tâng Mathia pún 27 rana 35, án pai neq: Chơ noau téh Yê-su tâng aluang sangcáng, cớp alới tampễq tampâc án na séng anhúq aléq bữn noau thỗi. Moâm alới tacu kĩaq Yê-su. Yáng pỡng plỡ Yê-su alới dŏq muoi khlễc pian, cớp alới chĩc ramứh: Cũai nâi la Yê-su, án la puo cũai I-sarel. Hái hữm la án tâng saráq Ũat Khễn pún 22 rana 17, rana 18 ki atỡng pai tễ ŏ́c noau séng anhúq, noau séng anhúq au Yiang Yê-su. Ki tâng saráq Ũat Khễn khoiq atỡng, ki ma tâng saráq Mathia, moâm saráq Yang nâi atỡng cũng la rapĩeiq tâng Yiang Yê-su. Moâm ễn tâng saráq la Mathia pún 26 cũng la rana 24, cũng atỡng tễ Yiang Yê-su la án rapĩeiq tễ saráq Ũat Khễn pún 22 rana 1, la atỡng tễ Yiang Yê-su ma rapĩeiq Mathia pún 26 rana 24. Hái hữm máh ŏ́c ma Yiang Sursĩ pai nhũang khoiq rapĩeiq moâm chơ. Ki ma cũai I-sarel alới tỡ bữn noap. Alới tỡ bữn noap pai Yiang Yê-su la Con, la tỡ cỡn Yiang Sursĩ. Alới pai Yê-su la tỡ cỡn Con Yiang Sursĩ. Cỗ ngkíq alới calỡih Yiang Yê-su. Alới tỡ bữn noap parnai Yiang atỡng na tang bỗq Yiang Sursĩ, alới tỡ bữn noap. Máh parnai Yiang pai rapĩeiq lứq chơ na Yiang Yê-su, tức là acoan noâng. Alới acoan níc, pai dáng hỗi léq nŏ́q rapĩeiq parnai Yiang, ki ma khoiq rapĩeiq chơ ma Yiang Yê-su táq moâm nheq chơ, dũ nheq chơ, ma alới tỡ bữn noap. Moâm ễn ŏ́c rapĩeiq bar ễn, táq la moâm bar ễn ma Yê-su táq ki la táq moâm máh ŏ́c Yiang Sursĩ patâp. Hái dáng la tâng Mathia pún 5 rana 17 toâq rana 20 pai la ŏ́c ma Yê-su toâq cốc cutễq nâi la tỡ bữn yoc ễ talốh ŏ́c patâp Yiang. Hái dáng tâng 10 ŏ́c patâp Yiang cũng la yỗn dũ, ma Yê-su tiếp tục patâp loah ŏ́c patâp tamái ễn. Yỗn dũ ki la Yê-su toâq dŏq táq dũ máh ŏ́c patâp. Moâm ễn hái dáng máh ŏ́c patâp Yiang la dũ náq cũai cốc cutễq nâi la lơq náq táq dũ, nhất là tễ cũai I-sarel tễ mbŏ́q ki tỡ bữn noau têq táq dũ. Khân lơq ống la ống 10 ŏ́c patâp ki sâng, máh nheq ống 10 ŏ́c patâp ki sâng cũng la tỡ bữn noau, tỡ bữn têq dũ ki. Cỗ bữn Yê-su toâq, cỗ bữn Yê-su ễn ki nŏ́q dũ, dŏq têq la hái roap sa-âm Yê-su ki dũ. Ma tỡ bữn roap sa-âm Yê-su la tỡ bữn dũ. Yuaq ống trĩh ŏ́c patâp Yiang ki sa-ữi náq cũai tỡ bữn têq trĩh dũ. Ngay cả cũai ca Yê-su lơq mới trĩh dũ yỗn ŏ́c patâp Yiang. Cũai póng ki moâm án táq sa-ữi náq, cứq trĩh dũ chơ, ma Yê-su pai neq: Noâng thiếu muoi. Sanua nâi la mới chếq mun mới chơ puai cứq. Tức là Yiang Yê-su la dũ yỗn máh ŏ́c ma Yiang Sursĩ patâp. Khân lơq ma toâq bữn Yê-su la yỗn dũ. Cỗ ngkíq tâng tangái nâi hái tỡ bữn ống puai 10 ŏ́c patâp Yiang, ma hái puai Yiang Yê-su, ŏ́c patâp Yiang Yê-su la toâr lứq. Ma Yê-su patâp ntrớu? Cóq ayooq yớu machớng ayooq tỗ bữm. Ŏ́c táq moâm pái ma Yê-su táq moâm la án táq moâm ŏ́c chuai amoong cũai. Hái dáng ŏ́c chuai amoong la Yiang Sursĩ khoiq atỡng nhũang tâng saráq Ũat Khễn pún 19 rana 14 pai Yiang Sursĩ la Yiang chuai amoong. Hái dáng tễ mbŏ́q dũn chơ, parnai Yiang tễ 1000 cumo. Saráq Ũat Khễn la chĩc 1000 cumo nhũang tễ Yiang Yê-su, ki ma atỡng nhũang tễ ŏ́c ma Yiang Sursĩ chuai amoong. Tâng saráq Ê-sai la 53 rana 6 la atỡng nhũang tễ Yiang Yê-su toâq dŏq chuai amoong cũai. Ki ma noau nưm chuai amoong cũai? La ống Yiang Yê-su nưm. Tâng saráq Côr-ntô 1 pún 1 rana 30 pai la ống Yiang Yê-su la Yiang Sursĩ rưoh dŏq chuai amoong cũai hái. Tỡ bữn yiang aléq. Tâng Ê-phê-sô pún 1 rana 7 atỡng hái la Yiang Yê-su la Yiang chuai amoong hái. Tâng saráq Hê-bơ-rơ pún 9 rana 12 toâq rana 14 la Yiang Yê-su la Yiang ca chuai amoong hái. Cứq sadoi parnai Yiang tâng Hê-brơ pún 9, rana 12 toâq rana 14, pai neq: Crĩt tễng rit chiau sang Yiang Sursĩ, án mut loâng pỡ ntốq Yiang Sursĩ ỡt. Án tỡ bữn dững aham mbễq cớp ntroŏq, ma án dững aham án bữm, chơ án táq yỗn têq cũai racláh tễ ŏ́c lôih toau sốt dỡi lơi cumo. Noau dốq cutrếh aham mbễq, aham ntroŏq tangcáh tâng tỗ cũai táq lôih. Tỡ la noau ĩt bŏ́h tễ ntroŏq sang ống ca noau bốh, chơ yữi tâng tỗ cũai ki. Táq ngkíq noau táq yỗn cũai ki cỡt bráh puai rit, ma aham ki tỡ têq yỗn cũai bráh yáng moat Yiang Sursĩ. Hỡn tễ ki ễn, aham Crĩt têq táq yỗn mứt pahỡm anhia cỡt bráh loah. Nhơ tễ Raviei Yiang Sursĩ, án ca tỡ bữn lôih ntrớu, tháng sang tỗ án bữm yỗn Yiang Sursĩ. Ngkíq yuaq mứt pahỡm anhia cỡt bráh o loah, dŏq anhia têq táq ranáq Yiang Sursĩ. Hái hữm la Yiang Yê-su la Yiang ca tang loah máh ŏ́c lôih cũai hái. Tễ mbỡiq ki cóq charán dŏq chuai cũai hái vớt tễ ŏ́c lôih, tễ ŏ́c la cuchĩt. Hái dáng la parchu tễ ŏ́c lôih la cuchĩt. Ki ma Yiang Yê-su la toâq dŏq chuai hái vớt tễ ŏ́c lôih. Hái sa-ỡn Yiang yuaq la Yiang Sursĩ yỗn Yê-su toâq dŏq chuai dũ náq cũai. Tâng clống ki la tỡ bữn ống cũai I-sarel sâng, ma Yiang chuai dũ náq cũai. Tâng Mac pún 10 rana 45, cứq sadoi ễn parnai Yiang tâng Mac pún 10 rana 45, pai neq: Machớng ki tê, Con Yiang Cỡt Cũai khoiq toâq cốc nâi, tỡ ễq noau hâu án, ma án yoc ễ hâu cũai canŏ́h, cớp án ralêq rangứh án dŏq cuchĩt tang yỗn nheq tữh cũai. Yê-su táq moâm ŏ́c la chuai amoong nheq tữh cũai. Án toâq dŏq la cuchĩt tang nheq tữh cũai, tức là tỡ bữn ống muoi cũai I-sarel sâng, tỡ bữn ống muoi cruang léq ki sâng, ma nheq tữh cũai. Cớp tâng Phi-lip pún 2, rana 6 toâq rana 8, án atỡng tễ Yiang Yê-su, sadoi yỗn anhia tamứng, pai neq: Yê-su Crĩt la machớng tháng Yiang Sursĩ, ma án tỡ bữn sễq chớc án li-rali cớp Yiang Sursĩ. Ki án táh bữm chớc án, cớp án cỡt machớng cũai tê. Bo ki án cỡt samoât riang cũai sũl ễn. Bo án cỡt cũai, án tỡ bữn ỗt án la Con Yiang Sursĩ. Án trĩh ngê Yiang Sursĩ samoât samơi toau án chĩuq cuchĩt tâng aluang sangcáng. Yuaq ngkíq Yiang Sursĩ yỗn án cỡt sốt toâr, cớp án yỗn án bữn ramứh o clữi nheq tễ canŏ́h. Yiang Sursĩ táq yỗn dũ náq ramứh tâng paloŏng, tâng cutễq nâi, tâng pưn cutễq, toâq alới sâng ramứh Yê-su, alới sacốh racớl sang án. Hái hữm la Yiang Yê-su nơ, Yiang Yê-su la Con Yiang Sursĩ, ma án chính là Yiang Sursĩ. Án tỡ bữn sễq chớc án li-rali cớp Yiang Sursĩ. Parnai Yiang atỡng loah nơ. Tangái nâi ki sa-ữi máh giáo phái tamái nâi noau pai la Yê-su la tỡ cỡn Yiang Sursĩ. Cớp Yê-su la con thôi, tỡ cỡn Yiang Sursĩ. Ki ma Yê-su chính là Yiang Sursĩ. Hái sâng tâng Yang pún 1 rana 1 pai: Yê-su la tễ dâu lứq, ỡt la tễ dâu lứq, cớp la án la Yiang Sursĩ. Hái sa-ỡn Yiang yuaq Yê-su đã táq moâm chơ ŏ́c chuai amoong cũai tâng nâi. Moâm ễn ŏ́c parsốt ma Yê-su táq moâm ki ntrớu? Án Yê-su táq moâm ŏ́c chíl riap yiang Satan cớp ŏ́c cuchĩt. Hái dáng parchu tễ ŏ́c lôih Adam Ê-va la ŏ́c cuchĩt. Cớp Yiang Sursĩ khoiq pai tễ nhũang chơ, tễ mbỡiq nơ, tŏ́ng toiq mansễm rachíl la cớp yiang Satan. Tâng saráq Sáng thế ký pún 3 rana 15 pai la cusân, tŏ́ng toiq cusân cớp la tŏ́ng toiq mansễm. Tŏ́ng toiq la cusân ki chính là yiang Satan nơ. La hái pai la rachíl níc, rachíl níc cớp la tŏ́ng toiq mansễm. Tức là Yiang Yê-su, chính là tâng Ê-sai pún 7 rana 14 atỡng tễ mbỡiq nơ. La canỡt tễ muoi noaq tŏ́ng toiq mansễm ki la Ê-ma-nu-el, la Yiang Sursĩ ỡt cớp cũai. Công ki la rapĩeiq cớp parnai Yiang atỡng Yiang Yê-su. Yuaq parnai Yiang pai tâng Cô-rin-tô 1 pún 15 rana 57 la Yê-su khoiq riap chơ. Án pai la: Cỗ máh cũai bữn lôih ki, yuaq ŏ́c cuchĩt bữn chớc têq cachĩt alới. Cớp cũai dáng alới bữn lôih cỗ phễp rit tễ Yiang Sursĩ. Ma sa-ỡn Yiang Sursĩ sa-ữi lứq, nhơ Yê-su Crĩt Ncháu hái, Yiang Sursĩ táq yỗn hái bữn riap ŏ́c cuchĩt, cớp án táq yỗn hái bữn riap ŏ́c lôih hỡ. Hái dáng la yiang Satan án chíl níc cớp Yiang Yê-su. Tâng tangái ma Yê-su la bắt đầu chức vụ ki, yiang Satan cũng la chuaq rana dŏq taloh Yiang Yê-su. Án thũ phếq Yê-su, ễq Yê-su sapĩl tâng ŏ́c lôih. Moâm ễn tâng bo Yê-su chĩuq túh coat, án cũng tâc máh cũai dŏq la ayê ra-ac Yê-su, dŏq mumat Yê-su, dŏq pai Yê-su. Kíq ma hái sa-ỡn Yiang, yuaq la parnai Yiang atỡng hái la yiang Satán pê. Yiang Satán pê, tâng Hê-brơ pún 2 rana 14 pai yiang Satán pê. Cớp tỡ bữn ống tâng saráq Hê-brơ pún 2 rana 14 nâi sâng, ma tâng saráq Sapáh Baih la atỡng tâng tangái parsốt tháng la yiang Satán tiếp tục pê. Án pai neq: Yuaq máh con Yiang Sursĩ bữn sâiq cớp aham, ngkíq Yê-su cỡt machớng alới tê. Án táq ngkíq yỗn têq án cuchĩt dŏq talốh pupứt yiang Satán ca bữn chớc têq cachĩt cũai. Yiang Yê-su cuchĩt dŏq nâi la dŏq talốh chớc yiang Satán. Yiang Satán chớm la án Yê-su pê chơ, cứq bữn cachĩt chơ Yê-su. Kíq ma án tỡ bữn dáng Yê-su cuchĩt dŏq tang lôih cũai. Khân lứq ma Yê-su tỡ bữn cuchĩt, ki tỡ têq tang lôih cũai. Yuaq dũ náq cũai bữn lôih, kíq ma Yê-su cuchĩt dŏq tang lôih cũai. Tangái nâi ma khân lứq hái hữm manoaq cũai táq lôih, ki tỡ bữn têq lúc nâi, tỡ bữn noau têq la, hái pai la vì ŏ́c lôih la cóq cuchĩt. Kíq ma cớp Yiang Sursĩ la machớng ki tê, khân lứq Yê-su ma tỡ bữn cuchĩt tang, ki dũ náq cũai la cuchĩt nheq. Kíq ma sa-ỡn Yiang Sursĩ cỗ tian Yê-su cuchĩt tang. Cớp Yê-su riap nheq yiang Satán la yiang ca ễ cachĩt dũ náq cũai hái. Hái dáng la ŏ́c lôih tễ Adam Ê-va táq yỗn hái cuchĩt, dếh xác, dếh raviei, cớp cuchĩt tái mantái loâng. Kíq ma cỗ nhơ Yê-su, parnai Yiang atỡng hái la nhơ Yê-su ma hái bữn ŏ́c tamoong. Hái sa-ỡn Yiang yuaq la Yê-su táq moâm nheq chơ. Yê-su táq dũ nheq chơ, Yê-su pai neq: Mọi việc đã được trọn, tức là tỡ bữn thiếu ntrớu noâng tangái nâi. Cỗ ngkíq tangái nâi ntrớu hái táq? Tangái nâi ntrớu hái táq? Yê-su khoiq táq moâm nheq chơ. Pún hái la ntrớu hái táq tangái nâi? Hái dáng dŏq táq moâm ranáq ma Yiang Sursĩ yỗn hái táq la tỡ bữn lơm bơ. Cỗ tỗ Yê-su ma hái hữm la Yê-su cóq chĩuq túh coat. Chĩuq noau cachĩt án. Chĩuq noau ayê ra-ac án. Hái cũng machớng ki tê. Bữn trỗ hái táq ranáq Yiang lakéh lứq. Bữn trỗ hái táq ranáq Yiang lakiei lứq. Bữn trỗ hái táq ranáq Yiang túh ngua lứq. Kíq ma Phau-lô pai cớp Ti-mô-thê neq. Tâng Ti-mô-thê 1 pún 4, Ti-mô-thê 2 pún 4 rana 5, Phau-lô atỡng Ti-mô-thê neq: Cóq mới chĩuq túh coat, cớp táq moâm máh ŏ́c ma Yiang Sursĩ yỗn mới táq. Phau-lô atỡng la tâng Ti-mô-thê 2 pún 4 rana 5 pai neq: Ma cóq mới tutuaiq níc tễ dũ ramứh ca ễ toâq pỡ mới. Cóq mới chĩuq túh coat. Cóq mới atỡng níc parnai Yiang Sursĩ. Máh ranáq ntrớu Yiang Sursĩ yỗn mới táq, cóq mới táq yỗn moâm nheq ranáq ki. Phau-lô án khoiq táq moâm chơ. Phau-lô pai neq: Cứq riang sarứm cớp yiang Satán khoiq riap chơ. Cứq táq moâm chơ máh ranáq, táq moâm chơ ranáq cứq, riang cứq khoiq lúh tapling khoiq moâm chơ. Cớp cứq khoiq yống níc máh ŏ́c sa-âm tễ Yiang Sursĩ. Phau-lô khoiq táq moâm. Kíq ma tangái nâi hái moâm yũah? Cứq chớm hái yũah moâm. Dũ náq hái cóq táq ranáq Yiang. Cỗ ngkíq hái chỗi táh dĩ ria. Ranáq Yiang hái cóq táq. Ranáq hái cũng hái cóq táq. Ranáq Yiang ki hỡn ễn la cỗ tian Yiang chuai amoong hái. Ŏ́c chuai amoong la toâr lứq, cỗ ngkíq hái chỗi táh. Hái cutóng, la bữn trỗ hái cóq chĩuq túh coat nŏ́q hái têq táq moâm ranáq Yiang. Hái cutóng, cớp tangái nâi hái nep samoât lứq la Yê-su khoiq táq moâm chơ, hái tỡ bữn ngcŏh noâng ŏ́c cuchĩt, hái tỡ bữn ngcŏh noâng yiang Satán, yuaq Yê-su khoiq riap nheq chơ yiang Satán. Cớp tangái nâi sễq Yiang chuai yỗn dũ náq hái têq táq moâm tễ ranáq Yiang ĩn la Phau-lô, ĩn la Ti-mô-thê, cớp nhất là Yiang Yê-su hái án khoiq táq moâm chuai hái chơ. Tangái nâi hái chỉ cuai Yê-su thôi, hái nhơ Yê-su thôi, yỗn hái têq táq moâm máh ranáq ma Yiang yỗn hái táq. Cỗ ngkíq sễq Yiang chuai nhơ cứq, yỗn hái tau toâq hái cuchĩt. Tangái ki hái táq moâm ranáq Yiang. Kíq ma chỗi yỗn dĩ ria tê klai. Sa-ữi náq cũai nŏ́q pai la dang dở. Dang dở là nguồn. Khân lứq hái táq ranáq Yiang ma tỡ bữn moâm, ma cuchĩt dĩ ria tê klai kơ lăp lứq. Cỗ ngkíq sễq Yiang chuai nhơ cứq yỗn hái têq táq ranáq Yiang ma tau toâq hái cuchĩt. Ki la táq moâm ranáq Yiang. Cỗ ngkíq sễq Yiang nhăm nhơ cứq sễq nhăm nâi. Amen.